Удмурт кыл, удмурт дӥсь, удмурт кырӟанъёс, удмурт сиёнъёс. Таӵе сурет Пермь улосысь Чайковский кар шорын. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Куеда ёросысь ёзэтэз ассоциацилэсь флагзэ сӥё-дано Чайковский карын улӥсь удмуртъёслы сётэ. Туж ми кутском, и та передача флагмы вань шуыса. Ми дорын тоже туж умой ортчиз, ми пумитамы татысь ёросысь но, Янаульский районысь удмуртъёсыз. Рады, что приехали к нам гости дорогие, долгожданные. И принимаем флаг с удовольствием. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэсь 30 ар юбилейзэ матэктыса, ассоциацилэн флагез элькунамы сяна палэнын улӥсь удмуртъёсты котыръя. Вуылӥз ини Башкортостанэ, Татарстанэ, та дыре со Пермь улосын. Флагез пумитан ужрадлы Чайковский кар округлэн администрацияз йӧскалык политикалы сӥзем котырес ӝӧк сьӧрын кенешон радъямын вал. Ужрадэ пыриськиз «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Ишматова. Куноосты пумитаса, кар администрацилэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Александр Пойлов вераз: Пермь улосын йӧскалык куспо, конфессий куспо ужпумъёслы саклык кулэезъя висъяське. Вань диаспораос котькуд муниципалитетын кенеше огазеяськемын. Собере ӵектосъёссэс улонэ пыӵатыны коньдон висъяське. У нас проводится конкурс грантовой поддержки, в котором участвуют в том числе и некоммерческие организации наших национальных различных обществ. Да, суммы небольшие, мы их озвучивать не будем, потому что у каждой территории свои традиции, свои возможности в этом отношении, но поддержку в этом плане мы осуществляем. Конечно же, очень активно, когда занимает позиции наша «Золотая осень». «Золотая осень» — со «Зарни сӥзьыл» ансамбль. Туннэ ужрадын тау каронъёсын пусйизы солэсь куд-ог ёзчиоссэ. Коллектив 16 ар талэсь азьло кылдытэмын. Азьвыл аръёсы карын удмуртъёс вань шуыса тросэз уг тодо вылэм, нош ансамбль луыса удмурт кырӟанъёс пӧртэм ужрадъёсын чузъясько. Нош кивалтӥсьсы Людмила Филиппова Президент фондысь грант счётын нылпиослы чаклам «Культур причудливый узор» ӵектоссэ улонэ пыӵатэ. Лэсьтэмын мультипликационной юри сыӵе удмуртъёс сярысь, ӟучъёс сярысь, бигеръёс сярысь. Вуремын костюмъёс нылпиослы, бигерез но, ӟучез но, удмуртэз но юри тани та проектэн. Озьы ик тӥни концерт луоз сценированной, возьматыса улэмъёссэс бигеръёслэсь, ӟучъёслэсь, удмуртъёслэсь Чайковскийын. Туннэ элькунамы быдэсъяськись кун программалэн бадӟым люкетэз шапак палэнын улӥсь удмуртъёслы кулэ луись юрттэт сётонлы сӥземын. Вераськон уг мынэ лулчеберетъя ужрадъёс сярысь гинэ. Уго удмурт йӧскалык шулдыръяськонъёсы мыло-кыдо пырисько пӧртэм улосъёсын улӥсь удмуртъёс. Бадӟым юрттэт сётӥське дышетон, йӧскалык удысъёсъя. Но туннэ нуналлы, жаляса верано, конечно, туж трос на и шуг-секытъёс, кудъёсыз милемыз дугдыто. Кусыпмы бадӟым ӧвӧл, но туннэ тӥни шараяськизы шуг-секытъёс, кудъёсыз герӟаськемын телевидениен но, радиоен но, ведь анай кылын уг быгато кылыны шуыса. Со зэм но, мон малпасько, сое ватытэк шара вераны кулэ, малы ке шуоно, асьмеос ведь со понна ужаськом, не только Удмуртиын улӥсь удмуртъёс понна, асьмеос удмурт калыклэсь, шуом, мылкыдзэ ӝутыны кулэ котькытын. Татьяна Ишматова верамъя, Чайковский кар кивалтӥсьёслэн тазьы пумиськыса йӧскалык ужпумъёсты, сюлмаськонъёсты шара вераны мылкыдзы котыр ласянь адӟем карымон луэ. Макем дась кар, ёрос тӧроос «Удмурт кенеш» огазеяськонэн кусыпъёс кылдытыны. Сое возьматӥз шапак флаген герӟаськем акци. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».